समदिर जय सेवा, नना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु तेलंगाना राष्ट्रमना राजधानी हैदराबादु। तानक मोदलु भाग्यनगरम इंदिर। अद भाग्यनगरम इनवलु मावरु भूपति गोंड राजना राज्यम आंदु। अदु भाग्यनगरम इनवलु बहन पोरल वातितके अदु भाग्यनगर तगा बचले धन दौलतु सोने चांदी वेल्ले लक्ष्मी लोरे मांदु। अदेन लासी तानेंदकु इदु हैदराबादुनु भाग्यनगर इंजरे पोरल वाता। ते अदु भाग्यनगरु अनि इनके बेहे निजाम कालम नगा हैदराबाद इंजरे केसर मंतेर। अहने तेलंगाना राष्ट्रम वात पजा इनके तेलंगाना राष्ट्र राजधानी आता। अति ओकप्पुडु गोंडवाना राष्ट्रम नगा इदु भाग्यनगरम इनवलु मावरु कोइतूरु गोंड राजलु, भूपति राजलु तेन परिपालन कीतोरु। इदु राज्यम नगा बचलई ओरु राजल गिरे वेल्ले धनवंतल मत्तोर, सोने चांदी समदी समृद्धिगा उन्ना राज्यम नगा मत्ता। ओरु तनूर प्रजलकुन तोड़सो मीरे मासी, बचलई मीरे मासी मंदुर। अगा मनवलीर प्रजल गिरे स्वर्ग सुखालकु, स्वर्गम ना बहानैते सुखालकु मनंतंगो अद्वेसु इदु भाग्यनगरम नगा, हैदराबाद नगरम नगा मनवलीरु प्रजल गिरे अनुभविंचर मत्तेर। असके ओरु भूपति राजलु शंभुदेवना भक्ति पीतोरु। शंभुदेवननी जंगुबाईना भक्ति पीसी ओरु अदु राज्यम नगा पालन कीसर मत्तो। राष्ट्रम नगा लक्ष्मी लोरे मासर मत्ता। असके इदु राज्यम इनवलु बचलई पावन मत्ता, पवित्र मत्ता। इदु राज्यम नगा रंडु पट्टनाल किनके सिकंदराबाद अनि हैदराबाद नगा उंदी नदी प्रवाहम आसर मंता। इतके नदी इतके कुरेड लवड़ी पोंगंता। ताने मूसी नदी इंतेरु, मूसी नदी इंतेरु। ते हैदराबाद सिकंदराबाद नडुम उंदी मूसी नदी इनवलु मंता। ते मुस्लिम निजाम इद राष्ट्रमुनु मावा गोंड राजनर, भूपति गोंड राजनलु मुस्लिम बतल कीतिरितके आक्रमण कीतेरु। असके सिकंदराबाद नगा ओरु निजाम तनवा उंदी नार स्थापन कीतोरु। इद नगरम नगा बचलई शाश्वतमैना लक्ष्मी लोरे मासेर मत्ता। अहनु भूपति गोंड राजलु भाग्यनगर तुनु भाग्यनगर इंजरे पोरल वाता। हैदराबाद नगा गोंड राज्यम अहने बचलई नाहक मत्ता। हैदराबाद नगा गोंडवाना राज्यम बसके मत्ता यो हैदराबाद नगा, इदु हैदराबाद गोंड राष्ट्रम नगा गोंड राजनरु, उंदी गोंड राष्ट्रम नगा इदु भाग्यनगर तगा बचलई कोइतूर गोंड्स मत्तके उंदी गोंड फैमिली इतके गोंड कुटुंबानिकी संबंधिस्ता उंदी पेडी चोकोटु बचलई अंदंगा दिसुंदु, सूडलेन रंभा, उंदी स्वर्गमनाल वातपु उंदी रंभन दातु उर्वशिन दातु अद पेडी मत्तेके अदु कोइताडु गोंडु कुटुंबमना पेडी रोजी अदु मूसा नदी तगा सोंजी एर तुंगवालु, अगा सोंजी एर तुंगवालु, कपड़िन सुकवालु, अगटा एर तरवालु, रोजी हीन सोनवाल वायवालु ताकसेर मत्ता। असके अदु वेल्ले सोबता पेडिनु, मावा गोंडु पेडिनु अदु सूडसी निजामनोर कांडी तानपोरो दृष्टार्ता, तानपोरो कड आर्तेके अहनु ओरु पोदरेकु अद पेडिन पजई सोनमड, अगा एर तुंगवालु, अहने कपड़िन सुकवालु, एर तरवालु, अहनु रोजी सोंजी तानगा पजई आरवालु, ओरु निजामनोर कांडी ताना रूपमुन ओरु इदातोरु। इतके सूड़त पजा बचले अंदंग मंता, सोकने मंता काबट्टी ओर गिरे वेल्ले इदासी तान बतलितोरु इतके, वेरसीसेर मंतोर पेडिन। ते रोजी ओरु निजामनोर कांडी अदु कोइताड़, मावा कोइताड़ पेडिनु वासी अगा तान पजे सोनवाल, वायवाल, सूडवाल, ताना कपड़िन सुकवाल समदी हीन सूडसेर मनके उंदे वस्तान वेरसीसेर मंतोर। इहिनु रोज हर दिन पोदरेकु इदु मूसा नदी मंतकी तान वीडसी हैदराबाद नगा इदु इतके हैदराबादुन वीडसी मूसा नदी मंता, अगटल वेरु इदु पेडिन सूडन लासी ओरु वायवाल सोनवाल कींदुर। निजाम तनोर कांडिनु, इनु वेरु प्रमादम नग अरंतोर इंजी तनोर कांडिन समझी कियान लासी ओनकु बचले कष्टम आता। बारितके वरो राजनोरु गोंडवाना गोंडु भूपति राजनगा इतल काम कीतेके, नावोर कांडी कोइताड़ गोंड मियाडुन हीन कीतेके नन बचले कष्टम न अरंतोन इंजेरे निजामु बतल कीतोर इतके उंदी चक्कता वंतेना इतके लवडी इंदा काक नालते अंदा काक सोंदान लासी उंदी चक्कता वंतेना निर्माणम कीतोर। इनके बहानु मरटु ताने इनके लकड़ी का पुल इंतेर। इतेके लकड़ी इतेके कट्टेता पूल कीतोर। ताहने ओर निजामनोरु कांडी अदु नदी दाटसी सोंदा लागा काबट्टी तनोर कांडिन लासी ओर पूल तयार कीतोर। ताने इनके लकड़ी का पुल इंतेर। इहिने 73 मुलगा निजामनोर कांडी भाग्यनगर तगा इदु वंतेना तल रोजी सोनवाल वायवालु हीन कीसेर मत्तोर। अहने इदु निजामनोर कांडी मावा गोंड पेडिन पजे अरसी इदु राज्यम मोत्तमु निजाम तुनु पालन आता। इहिनु गोलकोंडा कोटाई इदु निजाम बादशाह इतके भाग्यनगरम पोरो दंडयात्रा कीसी गोंड राजमुनु, मावरु कोया राजनु युद्धम नगा मैसी भाग्यनगर तुनु स्वाधीनम कीतोरु। ताने गोलकोंडा कोटा इंतेरु। नेंडु नेटिवेरगे गोलकोंडा मंता। नेटिकी मिकार उस्मान अली खान बहादुर निजाम राज्यमु वंशम नेंड हैदराबाद नगा नेंडगिर मंता। ते हानु मावरु कोय राजनोरु पेडिन निजामनोर कांडी तना आधीनम नगा एच्ची ओन पोरो, मावरु गोंड राजल भूपति राजन पोरो युद्धम कीसी मैसी इद भाग्यनगरमुनु इतके इनके प्रस्तुतम मनवल हैदराबादुनु सिकंदराबादुनु निजामकु तम्व आधीनमने येत्तेरु। इदु मावरु गोंड राजना राज मत्ता हैदराबाद नगा।